อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลาย มิอาจหายเหมือนเหน็บให้ เจ็บใจ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปีป้าน้าอาวอาเนาะ ศรัทธาตีนจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๊ยิงตังหลาย ตอนค่ำตอนแลงมา 6 โมงปายมา 10 นาที ก็หมุนคืนมาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อหื้อว่ารายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่บนห้องส่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำเนาะ ของวันเสาร์ ในยามค่ำตะวันก่ำลังจะหลับ เหล่มผาเหล่มดอยไป จะสู่ยามค่ำสนธยา ความมืดจะมาปกคลุมทั่วอาณาบริเว ณตี้บ่มีแสงไฟ ในป่าเขาลำเนาไพรก็จะมืดสนิทเนาะ จะได้หันก็แต่แสงดาว แสงเดือนบ่มี สัตว์ตี้มันออกล่าหาเหยื่อก็เป๋นต้นว่าค้างคาว อี่บ่างแบ้วก้านี่ สัตว์ล่าหากิ๋นเมื่อค่ำยามคืน มันก็จะออกล่าหากิ๋น สัตว์บางชนิดมันก็จะนอนหลับอี้นะ แต่บางชนิดมันก็ออกล่าหาเหยื่อกั๋นยามค่ำยามคืนนะ ก็เหมือนกับคนเฮาก็เหมือนกั๋นเนาะศรัทธา บางคนนี่อ้ำกลางวันปิ้นกลางคืน อ้ำกลางคืนปิ้นกลางวันก็มีนะ เอายายการกลางคืนกลางวันมาหลับเนี่ย เปิ้นเรียกว่าเมื่อคืนปิ้นนกจั่น เมื่อวันปิ้นนกเก๊า ก็ แล้วแต่ฮอมไผฮอมมันเนาะ ฮอมหนูหนูไต่ ฮอมไหนไหนเตียวไป ฉะนั้นก็มาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งก็ขอขอบคุณตางสถานีวิทยุคืนบุญต่างๆ เนาะ ตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม น้อมนำเอารายการครูบาอาจ๋ารย์ไปออกวิทยุของตัน นะ ซึ่งก็มีสถานีวิทยุแม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงพรหมมินทร์นะ เจ้าของสถานี อันนี้ก็ไปตังข้ามไปหลายดอยนางแก้วปู้นเน่อ ตังเวงป่าเป่าปู้นนะ จะส่งเสียงกระแสเสียงข้ามดอยนางแก้วไปปู้นเนาะ แล้วก็วัดห้วยตองสักก็อยู่ฮิมกั๋นเนี่ยนะ ตำบลโข่งเปา FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ จอมตองนี่บ่ได้เนาะ แล้ววันนี้ตุ๊ลุงลองใจ๋ผ่อนะ ลองใจ๋ลองไป ลองพกฟังนะ ซุมฟัง เป๋นว่า วันนี้ก็คืนของวัดฝายหินเน่อ ก็ออกตวยนะ คืนใหญ่คืนหลวงองค์ขะหลงในเมือง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเน่อ โดยเมตตาธรรมาจ๋ารย์พระครูสมุห์ วิศวัตร วรกิจโจ นะ แล้วก็แถมคืนหนึ่งก็ บ่ใจ้แล้ว วิทยาลัยสงฆ์เปิ้นออกตอนเจ๊าเนาะ ก็อันนี้เนาะ ศรัทธาญาติโยมต้องขอขอบคุณเน่อ เจ้าของสถานี แล้วก็ตี้เปิ้นเล่งสัญญาณไปหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือน ไปกุงไปไก๋ แล้วก็ฟังกั๋นไปต๋ามอัธยาศัย ทุกอิริยาบถสี่ บางคนก็ก่ำลังกิ๋นข้าวน้ำข้าวแลง บางพ่องก็ก่ำลังทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว บางพ่องก็ไปเยียะก๋านยำปิ๊กปอกเต๋อเอี้ยนะ มันแล้วแต่ก๋านไผก๋านมันไปเนาะ บางพ่องก็กิ๋นข้าวแล้วติววิทยุไปหัวคอมโบ้นแล้ว ก็ฟังรายก๋านไป เน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ในว่าวันนี้เป๋นวันพระวันศีลเนาะ ศรัทธาญาติโยม วันศีล 8 ค่ำ เดือน 10 ออก 8 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันพระวันศีล แล้วก็ศีลหน้านี่ก็จะเป๋นศีลเข้าวัสสาแล้วเน้อ ศรัทธา เดือน 10 ปิ้งแล้ว นะ เข้าวัสสา เฮาก็จะได้ไปวัดไปวาทำบุญตักบาตรกั๋น ต๋อนบ่ายมาก็ไปอาบน้ำฟังธรรม ฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋นไป บางวัดบางวานั้นเปิ้นก็ยังถือฮีตเก่าฮ้อยเดิม ไปนอนวัดนอนวา เอาผ้าปกหื้อลูกหื้อหลานไป อี่ป้อหลวง อี่แม่หลวงจะไปนอนวัดนอนวา อี่นะ เปื้อว่าไปจ๋ำศีลภาวนา ไปสวดกรรมฐาน หลับต๋าภาวนา ตังวัดตังวาแบบเก่าแบบเดิมไปเนาะ แต่บางวัดนี่ก็โซ่ไปละนะ เพราะว่ามันมีไผอ่ะ ตัวเอ้ย ก็มาสามสี่ก้อ สองสามคนเนี่ย มัน มันสวดก็บ่ใค่เข้ากั๋นนะ ไอ้นะ เปิ้นยกเลิกไปต๋อนนอนก็มี แต่มาฟังธรรมก็อาจจะมีอยู่เนาะ บางวัดเปิ้นก็เตสน์กั๋นส่งต๋อนเจ๊า ส่งต๋อนเจ๊า ต๋อนนั้นเปิ้นมาวัดมาวากั๋นเนี่ยกะ แล้วก็บางวัดเปิ้นก็เตสน์ต๋อนบ่าย เตสน์น้ำเตสน์ธรรม แบบเก่าโบราณ ตุ๊ลุงก็เลยยกเอาธรรมมาผูกหนึ่ง หื้อมันเข้ากับสถานการณ์วันพระวันศีล ได้เตสน์ธรรมเมืองอาสาทะโวเมืองละนะ วันนี้วันศีลเอาให้หน่อยเนาะ ศรัทธาญาติโยม เอาหมอกเป๋นอานิสงส์ เป๋นธรรม แล้วก็มีรายจื่อด้วยนะ พระครูอดิเรก แล้วพระครูเดเรก แม่หนำเขานี่นะ แม่หนำเขานี่ ก็จะมีรายจื่ออยู่ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะได้อันประกาศรายจื่อรายนามเนาะ ก็วันนั้นก็เฮาไปหล่อเตนกั๋นปู้นน่ะ ตี้วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อของครูบาดอยหลวงปู่ เปิ้นฮอมมาในสองสามซอง ก็อ่านให้เปิ้นแล้วใจ๋เฮ เนาะ ส่งกระแสเสียงไปตังเวงป่าเป่า ตี้จริงนี่ก็เมื่อเจ๊าก็ออก แต่ว่าเปิ้นออกไปตังปูน ออกมาตังแหมตี้หนึ่ง แต่วันนี้ก็มีสองสามซองของป้อบุญธรรมเขาอย่างนั้นเนาะ สังคำฟั่น เออ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเตสน์ธรรม เตสน์ธรรมมรดกธรรมปื้นเมืองก่อน แล้วก็จะได้อ่านรายจื่อปันปอนกั๋นเป๋นลำดับต่อไป เนาะ แต่จะมาเล่านิทานสักเรื่องสองเรื่องอี้นะนะ เออ ป้อจ๋ารย์ ป้อหนานอ้าย มีไหนแพะโป่งอ่ะ มาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะ กาลัง รัมมัง เยนะ กาสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มากัง อุตติสสิตุง ธัมมานุตต มัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ฟังธรรมไป กิ๋นข้าวไปนะลูกเน้อ จะไปแก้น เอาน้ำแก้มไก่ๆ ให้หน่อย กลัวมันแก้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะวัตถิยัง วิหะระติ เจตะวะเน อ ะนันทะปิณฑิกัสสะ อะระเม อัตถังโฆ สะวัตถิยัง วะสิโน มะนุสสะ สัตตะกะมะโน โหนตุ สาทะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย อิตัง สุ ตัง อันว่าสูตรอันนี้จื้อว่านิพพานสูตร อันต้านมหาอะนันทะเถร หากได้สดับรับฟังจากมุขทวารจักขะ อุแก้วตนผ่านแผ้วสัพพัญญู ต้านก็ได้ มาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้า เมื่อเข้าสู่ประชุมสังคายนาธรรมวันนั้นว่าดังนี้ ภันเต ข้าแก่มหากัสสปะเถรเจ้า อันว่าพระเจ้าเงาโพธิญาณ เมื่อยังทรมานอยู่ป่าเชตวัน โปรดบรรดาสัตว์สี่หมู่ในที่อยู่ท่ามกลาง ทรงว่าดังนี้ สีลังนา มา กาตปัง สีลังนามา ลาคิตัง เมตตากรุณา มุตุตา อุเปกขา นามา ลากาตปันติ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุญญัง นามา จื้ออันว่าบุญตังหลาย ปันติเตนะ อันผู้มีพระยากะตังหากเปิงกระตำแต๊แล สีลังนามา อันว่าศีลนี้นา ผู้มีพระยาเปิงฮักษาหื้อมั่นคงแต๊แล อันว่าเมตตากรุณา มุตุตา อุเปกขา ผู้มีพระยาเปิงจ๋ำเริญภาวนาแต๊แล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย เหตุดังลือแล พระตถาคตะกล่าวว่าหื้อตานะ ฮักษาศีลและภาวนา อันจะให้โดยเมตเต แล สัตตานามา จื้ออันว่าสัตว์ตังหลาย ในโลกย่อมวิปโยคแผ่ผล สัตว์ตังมวลตี้มาบังเกิดเอาก๋ำเนิดในสงสาร บ่สุขสำราญมั่นเตียง ลูกความเงี่ยงเป ปัง แม้นจักมีพละก๋ำลังเปียงดั่งจ๊าง แม้นจักมีสัมปติแนบข้างมากลัวหลาย ก็ยังจักต๋ายบ่เว้น บ่มีจ้องหลีกเล่นแห่งตางต๋ายนา มะรูปัง อันว่ารูปก๋ายต๋นตั๋วเฮา นี้ไซร้ ก็จักต๋ายวันนึ่ง บ่สงสัยความต๋ายนี้ หากขับไปใจ๋ใจ๋ อุปมาไว้ดั่งจ๊างฆ่าคน ปเสฐิก็ไปแสวงหา ยังคนและสัตว์เปื้อจักฆ่าหื้อต๋ายนั้นแล อันว่าในยาวัยยาแห่งสัตว์และคนตังหลาย นี้ป้อยจักหื้อกลับคืนมาหื้อมีวัยยาอันหนุ่มนั้นก็หาบ่ได้เจียเตีย จะเตรียมเปรียบไว้อุปมา คือดั่งพระสุริยาอันขึ้นหนปันออก ย่อมพัดเกี่ยวรอบไปสู่หนวันตกใจ๋ใจ๋นั้นแล ประก๋านนึ่ง อันว่าอายุ แห่งสัตว์ตังหลายนี้หาประมาณบ่ได้ พ่องก็อายุสั้น พ่องก็ยืนยาว หลังเขาได้ 4 ปี๋ 5 ปี๋ 6 ปี๋ 7 ปี๋ ป้อยต๋ายไปก็มี พ่องก็เป๋นดั่งฟ้าแมบยามเดียวก็มีแล ความต๋ายก็บ่มีผู้อาจห้ามได้ แม้นว่าองค์พระเงาไท้สัพพัญญูต๋นเป๋นครูมังกิเลสตังพระปัจเจกะและอรหันตา มีเตจาฤทธิอานุภาพยิ่งกว่าเท้าอินทร พรหมยมราชราชา ก็ยังดับขันธนิพพานเมี้ยนจาติบ่อาจหลีกได้เยื่องความต๋าย แม้นว่าเท้ามหากษัตริย์และมหากษัตริย์สะข้วยเศรษฐี มีสัมปติหลายกอง ก็หลีบปนเสนาต่อหลวงหลาย ก็ยังบ่อาจแลกซื้อความต๋ายไว้ได้ เต้าว่าละตุมตอดไว้เป๋นส ถาน มัจจุราชาหารแก่นกล้า มันก็บ่เล็งหน้าแห่งคนใด นั้นแลประก๋านนึ่ง ใผบ่อาจกฎหมายฮู้ได้ ยั้งปี๋เดือนวันและยามต๋าย เต้ามีแต่พระมุ นีในสัมมาสัมพุทธเจ้า และอริยสงฆ์โคตรเงาอรหันตา เหตุนี้ต้านผู้มีปัญญาเปิงพิจารณาหื้อถี่ หื้อฮู้แจ้งตี้เป๋นแก่นสาร คือว่าสาระเข้าของใจ๋เต ตาน เปื้อตัดมัจเฉรธรรมกำตานี้ อันจักได้เป๋นตี้อุปาทาน เป๋นปาทะยัง คือเข้าห่อเป๋นเสบียงต่อตางไป ขงขวายหาปัจจัยตังสี่ หื้อแม่นตี้กองธรรม อย่าโลภอำนำมาจุกจ่าย อย่าฆ่าสัตว์ตัดจีวิตง่าย เมื่อตูนตา ตกแต่งหื้อดีงามประณีตต๋ามจารีตประเวณีกองธรรมนั้นเตอ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กูพระตถาคตะตรัสฮู้แล้ว จึงนำมา ยังตานคาถา เตรียมเผียบไว้หื้อต้านตังหลายได้สดับรับฟังว่า ยังมีเมืองอันนึ่งสุขเกษมยิ่งนัก ย่อมเป๋นตี้พักและอาศัยแห่งปัณฑิตาผู้มีปัญญาไวฉลาด คือหมู่นักปราชญ์เจ้ามวล มีเป๋ นสุขีตี้ยังเต้า บ่มีวันแก่เฒ่าและต๋าย เต้าว่าหนตางตี้จักกฎหมายไปสู่เป๋นตี้สัตว์หลายอยู่อาศัย เป๋นต้นว่า ราชสีมาในเสือโคร่งและเสือเหลืองสง คาร่างกายและจ๊างลาย และผีป่าเนื้อลายล่าต๋ามตาง แม้นว่าผู้ใดมักใค่ไปหื้อรอด ใค่อยากไปหื้อรอด หื้อมีปัญญาฮู้จอ บ มั่นคงอยู่กับต๋น อันนึ่งเป๋นหนตางกายไปยากเย็น ย่อมหาเข้าของมากหลายประก๋าน อันจักเป๋นเสบียงตางไว้ปายไปนา จึงจักป๊นป่ายืดยาวไกลนั้นแลนา อันว่าเข้าของเงินคำตี้กูพระตถาคตะกล่าวว่าหื้อเอาไปนั้น ก็บ่ใจ้เข้าของแต๊ คือหากมาได้อานิสงส์ส่วนบุญตานอันจ้อประกอบไปด้วยศีลธรรมภาวนากรรม และเอาแก้วตังสามเป๋นตี้จั้งตี้เปิ ง บทลำเปิงนั้นว่า พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ ดังนี้ไปเตอ ผู้บ่เอาแก้วตังสามเป๋นตี้เปิงอาศัย ก็บ่อาจจักข้ามตางไก๋ย่านกว้าง คือว่าบ่อาจข้ามวัฏ สงสารนั้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ตี้พระตถาคตะกล่าวว่าหื้อเอาข้าวน้ำโภชนะอาหารกับเครื่องอาวุธไปกับต๋น นั้นแลก็ขี่ม้าอาชาไนยไปปันล้อจักได้จุดจ่อเถิงทอง นั้นเป๋นตำนองเตรียมแต๊ไว้ ตี้แต๊ คือหากมาได้อานิสงส์แห่งของตานกับตังอานิสงส์ศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 แขวดเตรียมไป ตี้ว่าดาบกัญชัย ดาบสาลีกัญชัยดำแก้วสีเทียนกับต๋นหากับขี่ม้า อาชาไนยไป อดีตแต๊กือหากมาได้อานิสงส์ภาวนาพรหมวิหารละตังสี่นั้นแล การภาวนาพรหมวิหารมีอานิสงส์ 11 ประการ ตามดังพระจินน มาธิเตสนาไว้ดังนี้ สุขังสุปาฏิ สุขังปาฏิปุญญาติ นะปาปะกัง สุเปนังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตา รักขันติ นาสาอาคิวาวิสังวากรรมติ ตุวุฒัง อาจิตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปัสสิสาติ อาสะมุลลาเหกะลังกะโลติ อุตตาลิง อาปาติวุจจันโต พรหมโลกุปะโกโหติ อัตถกถาอันนี้อานิสงส์จิจาคาย ว่าปุคคละผู้หนึ่งผู้ใดเอาเมตตาเป็นตี้เปิ้ง จำเริญธรรมจุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป็นสุขเหลือหลา ย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื้น บ่ฝันหันร้ายหือตื่นตกใจ แม้นไปตี้ตังใดก็มีผู้ห่มรักใคร่ ฝูงผีวิสาจน้อยใหญ่ปิยาแปง เตวดาเตรียมแฝงวงแวดเฝ้า ไฟ ยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหือตาย จิตใจมุ่งหมายสมาธิเป็นสมาธิได้เร็วด่วน ใบหน้างามแลบล้วนผ่องผิวใส สติก็บ่หลงไหล เมื่อกาดตามกาละม รณะการสมปานยังบ่อาจจักถึงมรรคผล ผลย่อมมีจั้นพรหมเป็นตี้ไปบังเกิด อันนี้เป็นอานิสงส์อันล้ำเลิศแห่งเมตตาเอกาทาสมะ รวม 11 ข้อ กล่าวโดยย่อปอเป็นตี้เข้าใจ ความก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิพพานสูตรตัง นิทธิตัง ขียาอันกล่าวยังธรรมนิพพานสูตรอันแคบอันย่อก็บังค มนะ สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 โอ้ จบลงไปลงเฮ้ย คอจุ่มปอแหบ กำก่อนนี่ตั้งเสียงสูงจะดี นี่เสียงลงไปลงไป เราเป็นเสียงหลงไปนี่ เสียงมันเกยได้ เสียงมันหลงไป เป็นธรรมนิพพานสูตรเนอะ ย่ำจบแท้ว่าเด้อหลวงเอ้ย มันก็ยาวเหมือนกัน เอามาเป็นอานิสงส์เนาะ เพราะว่าวันนี้มันเปิ้ งกับวันพระวันศีลตัวย แล้วก็เลยมาเตสน์เตสนา มันได้เอามือเนาะ ถ้าเตสน์เมื่อเจ้าก็เสียงมันดังอบอบอย่างกบอะ เสียงมันบ่ป้อยนะ แล้วก็กำแลงหมอกตะวันหมอก 3 โมง 3 โมงนะ มันก็บ่เปิ้งเหมือนกันว่าสาเลยเนาะ ก็เลยเอามาเตสน์หน่อยขันรายการเนาะ ก็มีรายจื้อเจ้าภาพเนอะ ที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพที่จะปันป้อนให้กำนั้นและเล่านิทานเนาะ ปอครูดิเลก แม่นหนำเนอ ลมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ปอถนอม แม่จันแก้ว ขัดเดชา พร้อมครอบครัว บ้านหนองยาง ลำปาง โฮมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ปอบุญส่งเนอะ ปอบุญส่งคนซื่อตรงจากตันหลง นามสกุลตันหลงจากขุนลาวนะ เวงป่าเป่า ปะกันในวันงานหล่อเตน เวงป่าเป่า ปุณณมอนชอมผอ ปอบุญส่งก็มาตักตาย ก็ฮอมกันเตสน์มา ก็ขอบคุณนะ ปอบุญส่งเนอะ และก็แม่บุญเลย ก็บ่ไหลบุญเลยเนาะ กันทวี มาจากทุ่งโป่ง โอ้ เหล่ายาวนี่แล้วเนี่ย เหล่ายาวก็บ้านหงส์ พ่อบุญธรรม แม่รัตนา สังคำฟ้าน บ้านโป่งหนอง หมู่ที่ 3 ตำบลเวียงป่า ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า แล้วก็จังหวัดเชียงรายเด้อนะ อันนี้คุณแม่กองคำนี่นะ ทองคำ บ้านสันสาลีเนอะ ฮอมมานี่ 100 บาท ยินดีนะ แม่กองคำ แม่ชีกันทะนี สายยะ เวียงป่าเป่า แถมหนึ่งซอ งเนาะ แล้วก็อันนี้พี่น้องบ้านโป่งหนองก็แม่เลื่อนคำครับ แม่เลื่อนคำ แม่เลื่อนคำ แก้วแปงจันทน์นี่กันเนาะ ถ้าผิดก็สุมาเด้อ บริจาคค่าน้ำค่าไฟเนอะ โป่งหนองแถมหนึ่งซอง แล้วก็แม่ไล หมูนินเนี่ยเนาะ บ้านใหม่ตาเลอเชียงรายเนี่ย ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซองเนาะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ มาในโอกาสที่นี่ด้วย เจ้าได้แถมซองเนาะ ไปหล่อเตียน ตะเจ้าก็ไปหล่อเตียนกันตี้วัดพระธาตุดอยหล่อนะ อันนี้ชมรมของคนพิการทางสายตา เนาะ เปิ้นมากันเป๋นหมู่คณะเน้อ แล้วก็อันนี้โยมบัวคำเนี่ย เปิ้นก็เป๋นคนบ่ใจ้ว่าเสียสายตานะ ก็คือเปิ้นมาทำบุญ ก็จำนวนแถมหนึ่งซองเน้อ อินตยศ นามสกุลอินตยศ บ้านดอยหล่อเน้อ ทำบุญย้อนหลังวันเกิด 22 มีนาเนาะ ขออนุโมทนาเน้อ เอาพรกันตึงหลวงก่อนเน้อ เอาพรกันตึงหลวงตึงหลายก่อน สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตะรายโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลั ง เอาแล้ว ขอบคุณหลายๆ เน้อ เจ้านี่เปิ้นไปหล่อเตียนกัน พี่น้องตังเปิ้นพิการ ชมรมคนพิการทางสายตาจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ เปิ้นมากันหลายคันรถเหมือนกันเน้อ เปิ้นก็มีตำแหน่งหน้าตี้ พ่องก็มีตำแหน่งเป๋นนักดนตรีก็มีนะ ขนาดสายตาเปิ้นบ่ดี เปิ้นเต็กอิเล็กโทรนก็ได้หมดอะนะ พ่องก็ฮ้องเพลง โปรดโอเงาเสียงของไหมพิรมพรก็มี พ่องก็ขายลอตเตอรี่นะ โอ้ มีหลายเด้อสะดา เปิ้นก็มาหล่อเตียนกันก็เรียบร้อยไปเนาะ ตี้วัดพระธาตุดอยหล่อก็แล้วไปเนาะ เอาละเนาะ ตอนนี้ไปสะดาญาติโยม ตกลงก็จะเอาเรื่องเล่ามาเล่าหื้อกันฟัง เล่าสู่จู้กันฟัง สามเณรกิจจะ สามเณร สังกิจจะสามเณร เป๋นอรหันตาเพียงอายุ 7 ขวบ เป๋นจะใด ลองฟังก่อนนะโยมเน้อ ลองฟังนิทานธรรมแล้วก็มาอู้กันต่อเนาะ สังกิจจาสามเณรอรหันต์ 7 ขวบนะ ขนาดก่อนนะ เป๋นเณร 7 ขวบ เป๋นอรหันตานะ สะดาญาติโยมนะ มีเรื่องมาว่าสังกิจจะสามเณรเนี่ย เปิ้นเป๋นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเนี่ย ได้สำเร็จพระอรหันต์ตั้งแต่เวลา ในเวลาอายุได้เพียง 7 ขวบเนี่ย เมื่อว่าพระกรรมฐาน 30 ต๋น 30 องค์ ไปทูลลาพระพุทธเจ้า จะไปเจริญกรรมฐานอยู่ในป่าปู้นนะ พระพุทธเจ้าก็ทรงหันว่า โอ้ ก็กลัวจะเกิดอันตรายแก่พระภิกษุตึง 30 ต๋นน่ะนะ นะ จึงตรัส คือตรัสคือบอกอะนะ ตรัสสั่งหื้ออันนำเอาสามเณรน้อยต๋นนี้ไปตวยเน้อ เอาเณรน้อยไปตวย เหล่าพระภิกษุตังหลายก็ เอามันมาอยู่หื้ออันเณรน้อยนะ ไอ้นะ เอามาอยู่หื้อกะหมู่เฮาเนี่ยกะ ไอ้นะ ก็กึ๊ดในใจ๋กันเนี่ยเนาะ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงหันว่า ตังในป่าดงดิบนั้นมันจะเกิดอันตรายเน้อ บ่ว่าสัตว์สิงห์หิ่งห้อย สัตว์ตี้มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ บ่ว่าจะเป๋นโจรผู้ร้ายนี่นะ จึงตรัสหื้อนำสามเณรน้อยนี้ไปตวยนะ พระเหล่านั้นก็เลยทูลลาพระพุทธเจ้า แล้วก็นำปาสามเณรน้อยนั้นออกเดินตางไปเลยนะ สิ้นระยะหนตาง 120 โยชน์อะดู โอ้ มันเจ้าของไก๋เด้อ 120 โยชน์นี่นะ โยชน์นี่มี 16 กิโลอะหลวงนะ ไปเถิงป่าต๋ำปู้นหนึ่งนะ ไปเถิงป่าทึบ โอ้ ปรากฏว่าปี้น้องจาวบ้าน ศรัทธาญาติโยม อาหารพระภิกษุตึง 30 ต๋น เณรน้อยแถมต๋นหนึ่งก็เลื่อมใส เลื่อมใสศรัทธาจึงขอน่ะ ไปจ๋ำพรรษาตี้ในป่าใก้ๆบ้านนี่เน้อนะ มันจะได้ ข้าพเจ้าเขาเนี่ย จะได้ไปซ่าเขาจังหันอีกอะนะ มันไก๋ มันไก๋หมู่บ้านสักเต้าใด ก็มีคุณอาศัย แต่ว่ามันมีคุณอาศัยกินเด่นน่ะ ก็คือว่าคุณเนี่ยเป็นขายโยมเดี๋ยวกินกับตุยะฮะเนาะ กกต อ่ะ มันให้กินกับตุ วันนี้นะ มันมีคุณอาศัยกินเด่นคุณหนึ่งนะ อยู่ด้วยว่ะ ไอ้ กกต นี่ กินกับตุ เมื่อว่าคุณกินเด่นนี่ ไปอาศัยกินกับตุอยู่แล้ว จุนโอนปีดีงามแข็งแรงว่ะ โอ้ หน้าแดงแสงเหิม มันกินข้าวลำโต ขายโยมเนี่ย มันเป็นขายโยมคง มันอาศัยกินกับตุ กันเวลาก็เอาไปล้างถ้วยล้างปิ่นโตว่ะ แล้วก็ไปกินข้าว ก็คิดว่า จะมีประโยชน์หยัง ตี้เฮาจะอยู่ในป่านี้ไปแหม เฮาก็ตุยแล้วด้วยนะ เฮาจะหนีพระว่ะ หนีตุ๊เจ้าตึง 30 ตนน่ะ หนีไปก็บ่ต้องบอกลาเว้ย นี่นะ ก็คือลักหนีอะ หนีเมื่อค่ำคืนเตียวตัน เตียวตางไป เมื่อไป ถึงป่าแห่งหนึ่งดง อันนั้นถึงดงหมาดะ มันใจ้ ดงหมาดะนี่เปิ้นปิดตำบล ตำบลดงหมาดะนะ อันไปถึงป่าดงแห่งหนึ่งเนอะ โปรดโตปรากฏว่าไปเจอกับไอ้พวกโจร 500 เนี่ย จับไว้ โจร 500 นั้นเปิ้นกำลังจะทำพิธีนี่เนาะ พวกโจร 500 เนี่ยก็เลยจับ มัดแล้วก็จะฆ่าดู จะฆ่าคุณเด่นต๋ายเนี่ยนะ คุณเด่นคุณเนี่ยนะ มันตุยดู มันตุยได้มา เอามา จะไปฆ่าสังเวยเทวดาว่ะ จะเอาไปสังเวยเทวดา เป็นประเพณีเปิ้น คุณเด่น เพราะว่าคุณกินคุณน่ะ คุณกินเด่น คุณกินเด่นน่ะซะนะ คุณกินเด่น คุณกินเด่นเนี่ย ก็ขอวิงวอนอ้อนวอน ขอไว้ชีวิตข้าเต๊อะ ข้าพเจ้านี่เป็นคุณเด่น คุณกินบ่ล้ำแล้วนะ ข้าพเจ้านี่เป็นคุณกินเด่น เทวดานี่คงบ่ชอบนะ คงบ่ชอบเนื้อของข้าเนี่ย เพราะว่าข้าพเจ้านี่ เวลานี้นะ เอาอี้ดีกว่า มีพวกพระตี้เปิ้นออกบวชอยู่ในป่า 30 องค์อะ มี 30 ตนเนอะ อยู่ห่างไกลนี่ไปบ่ไกลแล้วนะ ข้าก็หนีจากเปิ้นมาน่ะ นะ ถ้าว่าได้พระเหล่านี้มาฆ่าสังเวยเทวดานะ เทวดาคงจะดีใจมากว่ะ มันเสียมสอน มันไปบอกกับเปิ้นน่ะ โอ้ พวกโจรก็ได้ฟังแล้วก็ไป ถ้าอย่างนั้นนำไป เนี่ย หันสอบด้วยก็นำไปนะ เอาดาบจี้ไปดู เนาะ ก่อนมันมีปืนดู เอามีดซุยจี้ไป ไป นำตางไป เมื่อไปถึงก็จึงหื้อคนเข็ญใจ๋น่ะ นำตางไป ไปถึงป่าตี้พระภิกษุกรรมฐาน 30 ตนอยู่เนาะ แล้วก็ปากั๋นห้อมล้อม เอา หมู่เฮาล้อม ล้อมตุ๊เจ้า เดี๋ยวอย่างตุ๊เจ้ามีอาวุธอะ ตุ๊เจ้าก่อนจะมีอาวุธ แล้วก็บอกความประสงค์ ตี้ข้าเขามาเดี๋ยวนี้ก็ขอ ขอตุ๊เจ้าสักองค์ละ สักต๋นละ ใผจะเสียสละชีพ ใผจะพลีชีพ ข้าจะเอาไปฆ่าเส้นเทวดานี่ ฆ่าเส้นไหว้เทวดานี่ พระเหล่านั้นเนี่ย ตุ๊เจ้ากรรมฐานเหล่านั้น ต่างก็คือว่าลู่กั๋นว่ะ ลู่กั๋นน่ะ ต่างก็พูดขึ้นมาว่า เฮาจักไป เฮาจักไป ก็ลู่กั๋นจะไปว่ะ ส่วนหัวหน้าก็ เดี๋ยวก็ช้าก่อน พวกท่านทั้งหลาย ช้าก่อน เงียบ ดักก่อน อย่ากันนั้นเลย เพราะว่าเฮานี่เป็นหัวหน้า เฮาสมควรไป เนี่ย ข้าพเจ้าสมควรต๋าย นางจีนว่าเนาะ ส่วนว่าหัวหน้านี่ก็ฮับอาสา ข้าจะไปเองเลย สูเขาอยู่นี่ เอ้ยว่ะ ข้าเป็นหัวหน้า ข้าฮับผิดชอบเพียงผู้เดียว เอ้ยดู จนกระทั่งว่าพระทั้งหลายก็บ่ยอม บ่ยอมก็เถียงกันไปก็เถียงกันมา สามเณรก็จึงเอ่ยขึ้นว่าเนาะ สามเณรน้อย 7 ขวบนั่นนะ ขอท่านทั้งหลายอยู่ในอาการอันสงบเนอะ ขอท่านทั้งหลายจงอยู่ปฏิบัติธรรมกันไปเถิด ข้าพเจ้านี่แหละจะเสียสละชีวิต เพื่อท่านทั้งหลายนะ ข้าพเจ้าจะไปกับพวกโจรเอง นี่นะ โปดโต้ พระทั้งหลายก็ห้ามปรามอะ เอา บ่ได้ บ่ได้ โตยังโตน้อย โตหนุ่มอยู่ อนาคตจะไปไกลอยู่อีกอะ สามเณรซึ่งเปิ้นเป็นลูกศิษย์ของพระ สารีบุตรเนาะ เณรจึงว่า พระอุปัชฌาย์เฮาเนี่ย พระอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้าทรงทราบดีนะ พระเจ้า คืออาจารย์สารีบุตรน่ะ เปิ้นฮู้จัก เปิ้นฮู้ ข้าพเจ้าฮู้ทราบดีนะ ฮู้ทราบดีล่วงหน้าแล้ว นะ พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบล่วงหน้าก่อนแล้วเหมือนกันเนอะ จึงได้ตรัสให้เก้ากระผมเนี่ยมาโดยนะ ว่าแล้วก็กราบพระภิกษุ 30 องค์นั่นนะ แล้วก็ปากันไป ไปกับพวกโจรไปนะ พระภิกษุทั้งหลายก็ต่างก็พอด้วยความสลดใจใหญ่ สลดใจใหญ่ มีน้ำตาคลอเบ้านะ โดยหัวใจที่หวั่นไหวติบดี เมื่อว่าพวกโจรนำปามาถึงแดนประหารที่เก๊าไม้ใหญ่แล้ว จะฆ่าสามเณรสังเวย เส้นไหว้เทวดา ก็ก่อไฟขึ้นก่อนนะ ไฟลุกปิ้นเปลวขึ้น บึกๆ เนาะ แล้วก็หัวหน้าโจรก็ปากันแป๋งลาว หื้อแป๋งลาวอะ แป๋งลาว จะเอาอันไว้สำหรับเสพส่วนสามเณร เสพอันสามเณรวะนะ แล้วก็ส่วนสามเณรก็เข้าฌานนะ เข้าฌาน ปอไฟลุกดีลุกงามดีแล้วบ่ นายโจรก็จักเอาปืน เอาไปมีปืนนำใด จักเอาดาบกะ จักเอาดาบมาฟันเลย ฟันคอสามเณรวะ ปรากฏว่าดาบนั้นนะ พับกันอย่างอะ งอเข้าหากันอย่างใบลานวะ มันฟันนะ มันเข่าอะ แล้วก็คุมมันก็เลยงออย่างใบลานวะ นะ โอ้ โจรนี่อย่างใดนะ โจรนะก็เลยดัดให้ใหม่ปะ ดัดผ้าดาบ ฟันให้ใหม่ให้มันซื่อ แล้วก็ดัดแม่มก้ำไว้นะ ฟันแม่มก้ำดาบแล้วก็งอวะ งอมาถึงดาบมันวะ ดู โอ้ ขามนักแก่เนอะ สามเณรนี่นะเนาะ นายโจรก็ถึงตกใจกลัววะ ทิ้งดาบลง กราบไหว้ทันที แน่ เปิ้นเป็นอรหันตานะ สามเณรนี่เปิ้นเป็นพระอรหันตาตั้งแต่ 7 ขวบ โอ้ หัวหน้ามันไหว้เนาะ ลูกน้องก็ไหว้หมด อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ สูเขา อันนี้เล็กพริกขี้หนูนะ เล็กพริกขี้หนูนะ โธ่ ขามเลยนะ ลงเมื่อว่าหัวหน้ามันไหว้ ลูกน้องก็ไหว้หมดอะ ให้โจร 500 โจร 500 ตี้เป็นบริวารนั้นก็หันอัศจรรย์อย่างนั้นก็หมอบกราบไหว้เหมือนกันหมด สดา สามเณรจึงสั่งสอนธรรมเนอะ สั่งสอนในธรรมของปากันเนอะ เว้นจากการฆ่านะ เอาศีลห้าไปรักษากันเนอะนะ พวกโจรได้ฟังแล้วก็เลื่อมใส จึงขอบวชแห่ ขอบวชเป็นเณรทำแล้ว สามเณรก็โกนผมให้วะนะ เอาดาบของเขานั่นน่ะ ดาบที่มันงออย่างใบลานน่ะนะ ตัดเสื้อก็เอาขูดปวด โอ้ ได้เป็นลูกขี้แพ้ ขูดโหดแล้วมันก็เอาผ้า เอาผ้าดาบนั่นน่ะเต็ดผ้าหมดแล้วอะ เอาแบบปิ้นอย่างปิ้นจีวรแล้วก็เอาไปย้อมปิ้นผ้าเหลืองวะ มานุ่งห่มกันปิ้นสามเณร หื้อบวชปิ้นสามเณรนะ หับศีล 10 ไปละ แล้วก็ปากันไปกลับไป ก็ปากันปิ๊กมาเตียนพระทั้ง 30 องค์เพื่อกันนะ แล้วก็ปากันเดินกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า การที่พวกเธอทำโจรกรรมเลี้ยงชีพนั่นนะ ก็เมื่อก่อนนั่นนะ ถึงว่าพวกเธอทั้งหลายเนี่ยจะมีอายุนาน อยู่เหมือนถึง 100 ปีก็ตามเถอะ ก็บ่ประเสริฐเลย บัดนี้พวกเธอเนี่ยได้ตั้งใจ มีศีลมีธรรมแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีอายุเพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่าเนอะ นี่เปิ้นว่าอี้นะ พระพุทธเจ้า พอจบคำนี้ลง สามเณรทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาแน่ แล้วก็ทูลขออุปสมบท ขอบวชเป็นตุ๊เจ้า ขอปิ๊กเป็นตุ๊กำเถอะอี้นะ พระภิกษุเหล่านั้นก็ปิ๊กเป็นตุ๊เจ้ากันต่อไปแน่ มันจบแล้วนะ ไม่อยู่ ภายหลังต่อมานี่ ต่อมาภายหลัง สังกิจจาสามเณรก็ได้บวชเป็นตุ๊เจ้าแน่ เปิ้นก็อายุครบสาวก็บวชได้ 10 วรรษา เปิ้นได้บวชได้ 10 วรรษา ก็ได้เณรแหมองค์หนึ่งนะ เณรมาแหมองค์หนึ่งก็คือเป็นลูกศิษย์ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ชื่อว่า อธิปุตตกะ ซึ่งก็เป็นหลานชายของสามเณรนั่นเองนะ เวลาบวชหลานชายแล้ว อายุครบบวชเป็นพระ คือเป็นตุ๊ก็จึงหื้อ อายุถึงซาวแล้วนะ เอาอี้ดีกว่า ไปถามป้อถามแม่ลอ ถามบิดามารดาลอ ว่าเกิดแล้วเป็นไร อายุเรามันครบซาวแล้ว จะปิ๊กเป็นตุ๊อี้นะ ไปถามว่าวันเดือนปีเกิดอะ เดี๋ยวนี้ลองไล่แล้วนับไล่นับมื้อนับวันเนาะ มันครบอายุ 20 เหรอ อัน 19 ก็เอาปีตันมาใส่ทั้งปี เป็น 20 ก่อนเพื่อนนั่นแหละ ครบ 20 ปีอยู่นี่นะ เมื่อสามเณรอธิกับ เมื่อสามเณรอธิปุตตกะ ออกเดินตางไปตางป่าดงดิบ ก็ไปปะโจรแถมโผกหนึ่งว่า นี่โจรใหม่นะ โจรใหม่ ไปปะโผกโจร 500 แถม ก็จับไว้ แล้วก็จะฆ่าเณร เส้นไหว้เทวดาได้เหมาะนะ โอ้ โจรก่อนนักแท้ อธิปุตตกะ ก็อ้อนวอนเนี่ย ขอไว้ชีวิตเถอะ เอ้ยนะ ขอไว้ชีวิตข้าพเจ้าเด้อ ข้าพเจ้ากำลังบวชมาเนี่ย ขอข้าพเจ้าได้บวชก่อนเถอะ เอ้ยนะ บอกว่าบวชเป็นตุ๊เจ้าก่อนเถอะ เอ้ยกะ พวกโจรจึงว่าถ้าปล่อยเณรไปนะ สูเขา เฮาหมู่เฮานี่ตายแน่นอนอะ เพราะเยอะ เณรเนี่ยมันจะต้องไปบอกให้คนอื่น คนอื่นมาฮู้ว่าตางสินนี่เป็นตางเปลี่ยว มีโจรน่ะ ไผมาแล้ว ไผมันเดินผ่านได้นะ ฆ่ามันเลยอะ เฮือนพวกเขาได้ดิบได้ดีอะนะ ก็ขาดตัดไฟตุ่นลุม แล้วก็จักบ่มีไผผ่านมาตอนนี้นา กันมันไปบอกเปิ้นนายนะ พวกเฮาก็จะขาดรายได้แน่ จะขาดสวย จะขาดรายได้ เฮามีไผมา มีปล้นเนาะนะ มีไผเตียวสายเนี่ย สามเณรก็บอกว่า บัดมาข้าพเจ้านี่ขอ สัจจังเวอมตะวาจา ข้าพเจ้าบ่บอกให้ไผ ข้าพเจ้าสัญญา เอ้ยนะ นายโจรจึงว่า ถ้า จริงอย่างที่ว่าแล้ว ก็ข้าพเจ้าขอต้อนรับ ปล่อยเณรไปนะ ปล่อยเณรไป เณรนั้นก็หื้อคำหมั่นสัญว่าละ สัญญาถึงสามครั้ง หื้อคำหมั่นสัญญาถึงสามครั้งว่าจะบ่บอกให้ไผกะ พวกโจรจึงปล่อยไปนะ เมื่อเณรออกเดินตางไป ปล้นดง ดงป่าที่โจรอาศัยปล้นนั้นแล้ว ไปถึงบ้านถึงจองปิตามารดา กับพวกญาติๆ เนาะ ก็จะเดินไปอยู่ดีอะ จะเดินไปผ่านตางนั้นอยู่ดี ก็ไปถามว่าวันเดือนปีเกิดเฮาไอ้กะ ถามได้ความแล้ว เณรนั่นก็เดินปิ๊กมา ปรากฏว่า ป้อแม่บิดามารดา แล้วก็พวกบริวารญาติมิตร ปี้น้องก็เดินมานะ เข้าป่าดงตี้เณรผ่านมาน่ะ เป๋นพวกดงของพวกโจรเนาะ เลยถูกโจรยับ เณรบ่บอกโด เณรบ่บอกว่าโจรมีหั้นเน่อ มันเปิ้นฮักษาสัตย์โด เณรนั้นเปิ้นฮักษาสัตย์ ตึงบอกไว้ แม้แต่ป้อแต่แม่เปิ้นก็บ่บอก พอพวกโจร แล้วป้อแม่เดินทางมาถึงหั้นก็จับป้อจับแม่ของเณรได้ พวกญาติๆ ก็ปวดโต้ปากันทุบตี ทุบตีอันป้อแม่ของเณรว่า พวกญาติๆ ป้าโจรก็ทุบตีกัน แย่งชิงเอาเข้าของเงินคำหมด มารดาบิดาก็ร้องไห้รำพึงรำพันขึ้นว่า เสียใจเหลือเกิน เสียใจเหลือเกิน ลูกเณรบ่หน้า บ่หน้าเลย ย่ำบอกให้ป้อแม่ว่าโจรอยู่แถวนี้เองอะ ย่ำบอกป้อบอกแม่เกิน อย่าว่าโจรมีนี่แต๊ๆ ยังบอกป้อ ปาป้อแม่มาเป๋นตุ๊กข์แต๊ๆ นะ มาดงนี้ก็ บ่บอกว่าพวกโจรอยู่ตี้นี่ พวกโจรได้ฟังคนเฒ่านั้นรำพึงรำพัน ก็เลยไปซักถามค่ะ ไปซักถามก็ได้ความจริงว่า ตี้ก็ปากันมาตี้นี่ก็เณรก็ตึงบอกสักหน้อย ปากันเหลื่อมใสเณรว่ะ ปากันเหลื่อมใสต่อสามเณร อย่างยิ่ง อย่างยิ่ง ตี้ว่าบ่บอกให้ไผ ฮักษาความสัตย์ไว้จริง ได้ตามตี้ได้สัญญาไว้กะ แล้วก็เลยเหลื่อมใส แล้วก็ตามไป โจรตึงหมดนะ 500 ก็ไปตามไป ไปโบสถ์เฮ้ ไปโบสถ์เอาแล้ว เณรก็ปาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยทรง แสดงธรรมฟังโปรดนะ ฟังโปรดให้สำเร็จพระอรหันตาทั้งสิ้น นี่เปิ้นว่านะ แล้วเปิ้นก็ว่า เรื่องนี้เปิ้นจี้หันว่า ศีลและก็สัจจะนี่นะ ศีลกับสัจจะ เป๋นของประเสริฐแต๊ ทั้งจี้หื้อหัน ว่าผู้ตี้กำลังเข้าฌาน ไผฆ่าก็ตึงบ่ตาย นี่ ขณะตี้เปิ้นภาวนาเข้าฌานก็ตึงบ่ตาย ก่อนนี้มีสามเณรนะ สะดาญาติโยมวัดได้หมู่นะ เปิ้นนั่งภาวนา เปิ้นอธิษฐานว่า ตึงลุกปานไหน หยังอันตรายมา เปิ้นตึงลุกปานไหน พอดีมีงูมาว่ะ งูหลงมานะ งูนั้นก็ลื่นแล้วเนี่ย เปิ้นเลยเป๋นกู่งูลื่น งูก็ลื่นนะดู ลื่นไปแล้ว มันก็เลื่อยขึ้นไปกอไม้หลง มันก็เอาหางมันแหดกอไม้หลง แล้วหย่อนปากลงมาคายกระดูกออกมาว่ะ เนี่ย อันนี้เปิ้นสัจจะแต๊ เปิ้นลูกไปไหนแม้จะต๋ายก็ต๋ามเลยนะ เมื่อเข้าฌานแล้ว ไผมาฆ่าก็ตึงบ่ต๋าย ไผมาทำอันตรายอย่างใดก็ตึงบ่ได้ว่ะ กำตี้เปิ้นแปลนั้น จุนดาบงอนะ เปิ้นว่านะ คำที่แปลว่าดาบงอ คมดาบนั้น ภาษาบาลีเปิ้นว่า อสิ มหิตวา ราธายะทาลัง ปะหิลิ นะ ปะหะลิ นะ แปลว่า พวกเกจิอาจารย์นะ พวกเกจิอาจารย์ไปบัญญัตินะ ปินน้ำมนต์ น้ำมนต์คงนะ เปิ้นว่าถือว่าฟันบ่เข้า ไผกะได้ก็มาเอาเนอะ อันนี้นะ คาถาฟันบ่เข้านะ กะได้เหรอ ถือว่าฟันบ่เข้า แล้วก็เมื่อเสกใส่มือถึงสามดาบ สามดาบ ถึงสามดาบแล้วก็ลูบคุมนะ เสกใส่ดาบลูบคุม แล้วก็ดาบนั้นก็ ดาบนั้นก็หมดคุมอะ นั่นหมดคุม ก็เข้าใจว่าถ้าไผถือจริงก็จะต้องปินไปอย่างนี้จริง จะหันว่าศักดิ์สิทธิ์แน่แต๊ จบลงไปซะละ จบไปกำเนาะ เสียง สันติจะ ชาดก เล่าสู่จู้กั๋นฟังเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เรื่องสามเณร 7 ขวบเป๋นอรหันต๋า ตี้ได้เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน่อ ศรัทธาญาติโยม ก็จบลงไป สักกำเดียวนี้ ตุ๊ลุงก็จะเอาเรื่องใหม่มาแถมเนาะ กำเดียวตุ๊ลุงก็จะพักเบรกสักกำเนาะ พักเบรก แล้วก็เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย จิบน้ำลุ่งคอ แล้วมาอู้กั๋นต่อในเวลาทุ่มครึ่งกั๋นต่อไป ช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยม หลังจากฟังแล้ว ก็ไปพิจารณา สัจจังเว อมตาวาจา อันนี้คำสัตย์ แล้วก็เป๋นอมตะ ตี้ว่าเป๋นกำตี้บ่ต๋าย ของสามเณรตี้ว่าสัญญา กับโจรผู้ร้าย คือนายโจรกับขโมย โจรกับขโมยเป๋นปี้กับน้องกั๋นเนาะ ก็จบลงไปเนาะ ก็ว่าก็ตะกุกตะกักไปหน่อยนะ ศรัทธาฟังก็บ่ปะติดปะต่อนี่ อ่านหนังสือก็จ้า ก็อยากเห็นสะกดตัวว่า กออากา มออามา ก็เอาเฮ็ดแต่อี้ก่อนเนาะ กะเดี๋ยวเฮาก็ค่อยมาฟังกั๋นต่อ กะเดี๋ยวก็จะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตางพี้ก็ ห้วยตองสัก เจ้าหน้าที่ น้องเจเจ เปิ้นก็จะเอาอันนั้นใส่กะ หยังสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ กะเดี๋ยวตุ๊ลุงก็จิบน้ำ ทุ่มครึ่งก็มาปะกั๋นต่อ เจริญ พรกั๋นเน่อ